Wallahi, araŋ ma si hangan faasikey din yaŋ se kaŋ sinda daliili. Araŋ ma si hangan jaahiley din se kaŋ sinda daliili. Waati kulu kaŋ ni di boro kaŋ ni ga ba, taabu koyyaŋo nda baabo do, i ma hiijandi oro se. Manti oro ga ba care? Oro kulu ga care hiiji, oro kulu borcin yaŋ no. A sinda i ma ne boro se baɲɲa, boro koŋŋo, boro wane kulu taari yaŋ no. Alsilaamataray wano wo, baɲɲa bumbo si koy hiiji kala nda day koyo no fondo. Yaadin no da ni koy hiija ga mo, ni koy hiiji boro fo ga, koŋŋize kaŋ go a do, manti ni wane no izey. Izey me-a-me bora din wane. Yaadin ga oro kaŋ oro gonda oro hurriya, oro kulu borcin yaŋ no, i ma boro te baɲɲa, i ma boro te borcin. Wo-ne jaahiltaray no, oro ma care hiiji. Manti oro ga ba care. Taari no i ma ne baɲɲa go no, taari no i ma ne koŋŋo go no, iri hunkuna, bi ka ka hunkuna, baɲɲa mana bay ga te Nizer ba Irkoy zaari fo. Borey me-a-me borcin yaŋ no, baɲɲa si no. Wo-ne no alfagey hima i ma kay, i ma tabbatandi al'umma se kaŋ baɲɲa si no. I ma tabbatandi al'umma se kaŋ koŋŋo si no. Boro kulu kaŋ di bora kaŋ a ga ba i ma tirhaw war se. Da albora no ni di, ni koyra wayboro kaŋ a ga ba, da i ga ba care hiijandi i se. Da day ni cimandi wo-ke, nda Alkur'aana kaŋ i zumandi annabi ga, ni cimandi nda annabi, ni cimandi nda hadiisey, ni cimandi nda zaari kora, ni si tabbatandi hay kaŋ si no. Ni si boro fo wo mo da jaahiltaray wo wi. Ni ga bay kaŋ hero si no, ifo se ni ga bora wo da? Wo-din manti kala jaahiltaray no. Jaahiliya miso, araŋ ma mooru a. Jaahiliya, annabi na a tangam. Annabi buuyo banda, annabi koyyaŋo banda, ifo se oro ga ye ka jaahiliya tunandi koyne? Wo se no ɲa fo ga sinay. Borey kaŋ ga miila sanno si ga te natiija, wallahi sanno go ga te natiija. Boro boobo yaŋ no na care hiiji, iri wane bayaano wo banda. Da borey kaŋ yaŋ n'iri no laabaari. Ngey wo miila cimi no, kaŋ i ga ne baɲɲa nda borcin. I ne wallahi ngey wo miila cimi no. Kala ngey.